Nikeman amo xikmaka niaga ma kisemoti. Nochipa xikmati iga te' ya tiwelitili. Amo ximomahti si tikmachilia ka moselti, Totah Jehová wan Jesucristo ono' wan te'. Yolistli nochipa yeh ijkon, nike ijkon te' xikuimohti. Neh moilia ka neh lo que neh ma nikneki ke nikeman ayakmo ma yontecho.